Tamlil ma tpules Uisneno, natuin hit taeku ten anbi lasi Mapaloli Nekaf, nako sulat wasiat mahunun, henati tnen aan, alakit onen. Haim toit syukur neu tabu sona le Hom fen neu kai. Tuntau kai leka haim nen Ho aan. I tabu i talantia nabal-bal. Amin. Amin. Oli tatan bi manekan Yesus. Aan knino hit tnen in nakan Pules In Kanan. Mabiti anbi Masmur nakan 150, ma antupus neu kit mabiti anbi nela 6. Le in hanan nak es nane: ale kanan mansian ma ale kanan masnasa, mubes ma munaeba nai In kanan. Amin. Oli tatan bi manekan. Fani on mansian amonit, hit tasaeba pules ma liatas piut-piut neu Uisneno. Pules ma liatas hit tasaeba neu Uisneno. Ka ala fa nanete nao hit sit ma hit hanak le hit taton anbi sui sit ma pules. Mes hit amsa so taton hit pules ma liatas In kanan, neu In kanan, nanete nao ale kanan hit moet-moet alekot sin. Anbi aan le hit atnen, nai Daud in nasaeba pules ma liatas neu Uisneno. Natuin in ntamis ma nrasakan Uisneno In manekan. In nsaksi nak am nak, ale kanan manekat le in alami anbi in monin, ka nem fa nako in bein, mes nem nako Uisneno. Ale kanan alekot le in naeuk nok an, Uisneno es ansonu neu in monin. Es nane in anfenek to Israel, henati anbi sin monik sin nasaeba sit pules ma liatas neu Uisneno. Nanete nao sit le sin naton anbi sin monik, le naton anbi sin hanak, neis manfin le naton anbi sin moet-moet alekot sin. Es nane nai Daud ka ala fa anfenek neu to Israel sin, mes in amsa anfenek neu kit, henati anbi hit monik hit taton ale kanan lasi le neki pules ma liatas neu Uisneno. Hit taton ale kanan manekat le neki pules ma liatas neu Uisneno. Ale kanan lasi le hit tanaoba, hit so tafnek ma tpalsai nak, maut henati Ama Uisneno In kanan matola, Ama Uisneno In kanan mapules ma maliatas. Es nane em nai alakit taton nai ale kanan sit ma pules. Ka ala fa nanete nao hit sit le nem nako hit hanak, mes nanete nao ale kanan hit moet alekot, henati anfani on sit pules mese neu Uisneno. Aan knino antu neu kit, alakit het onen. Terima kasih, pules Ko, natuin haim nen milali Ho uab nok alekot. Tuntau kai meki Ho Smanak Knino, bi hai monim neno-neno, talantia nabal-bal. Amin. Kais atnikan henati at like, subscribe, tbo ma tbati neu biasin.